Mira, ¿cuál es el parque? 0 soles. Acá, Rubén. Ven para acá, ay, para acá. A ver, quizás ataque profesor. Quiero tirar. Ari kantaitiri. Su papá, Clara, yoka. Yo. A ver, aka te paake, meka, aka te paake. Tres. Ok, cinco. Doy gana. Paita kami, paita, paita kami. Profesor, kantaitiri yoka, amene, profesor, kantaitiri yoka. Tercer grado. Tras beli ya no kentan. Navarro, paake. ¿Qué?